Mon petit Jean-Cam. Oh, Marika! Je n'en peux plus. Je suis au bord de l'apoplexie. J'ai une défaillance cérébrale, Jean-Cam. Ùn t'aghju mai vistu cusì. Ripigliati. Ouais, c'est clair. Non, cérébralement, c'est foutu. Non, non, l'affare hè sciappatu. Faci un mese è mezu ch'ùn aghju parlatu un pocu di cultura. Marika, ùn poi micca parlà cù sta famiglia di cultura, ùn capisci nimancu. Ouais, c'est clair. Quandu tù vedi ch'Alessandra vole essa strucziunà. Oh, m'en parle pas, m'en parle pas, la gourdasse. Elle arrête pas de me courir après. C'est infernal. Je n'y arrive plus. Je vais l'enfermer dans la cave. Nò, ma ti capiscu, coabità incù Orsu ùn hè più pussibule. È si disceta à 3 ore di matina pà cuntà mi i so sunniacci, ma Orsu hà un trauma, hà avutu un trauma. Voyons, lui, stu saltà nant'à u affare cum'è un caprettu. Non, il s'est tringlé la beurette. Bah non, il a pas réussi. Oh, le saligaud. Ah non, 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 elle est coriace, elle est coriace. Elle lui a mis une torgnole dans sa gueule. Je lui aurais mis volontiers la même. Je n'en peux plus. Jean-Cam, il faut que tu me psychanalyses. Je n'en peux plus. La petite Alessandra, là, elle comprend rien. Ùn mi parlà micca d'Alessandra, ch'ùn faci chè dì mi ch'ùn parli micca corsu. Ma induve m'hà intesu que je ne parle pas corse? Non, mais ça ne comprend pas. Moi, j'ai toujours adoré la Corse. Da quì à dì mi ch'aghju ricusatu a me lingua, non, mais... Ouais, c'est clair. Une défaillance cérébrale, Jean-Cam. Une défaillance cérébrale. Nò, allora, dì ghjà chì eiu ùn mi possu più vede quì, eh? Sò vinuta pà firmà ind'un nutariu tuttu u testamentu di a vechja, è po mi sò ritruvata quì, insarrata in cunfinamentu, aghju chjamatu à Manu, aghju chjamatu à Manu, Manu, sors-moi de là! Sors-moi de là, Manu! Ùn m'hà micca rispostu. Appena chì tù li parli à sa famiglia, t'aggrisseiani, aghju dumandatu chì n'avemu da fà di sa casa paterna, j'ai dit: la baraque, il faudra la vendre un jour ou l'autre. Mais il faut la vendre, la baraque, qu'est-ce qu'on va en foutre de leur baraque? Ma s'attaccanu à certi petri, à si vechji petri, alors qu'on fait descendre la baraque et on se reconstruit un petit hôtel, on se fait rentrer les francs, cousine, mais ils comprennent rien, ùn ci capiscenu nunda. Ah ouais! Sè quantunque viziosu, eh? Sè interessatu, eh? Nò, ma ci rivene ancu à noi. Parchì ci anu scantatu, ùn semu mai stati cunsiderati cum'è di a famiglia. Hè ora di ripigliassi i nostri dritti, cousine. Mais je reprends rien du tout, je vais me casser d'ici, moi. Mais il est con, celui-là aussi, il a encore rien compris. Ùn capiscu micca. Pensi chì Marika, u fattu d'essa firmata cunfinata in Corsica, hè cum'è à dì, t'hà una défaillance cérébrale. Si capisci?